Panoti, notoka Agustín. Axan timixixpantilia nin yankuik tekitl kampa tehuan titenonotzaske itechpa miake tlamantli tlen panoa ipan inin axkan kawitl, pampa nochipa motlahtoa itechpa toachtokawime wan ahka tlahtoa ika totlahtol. Iwan tehuan tikneki tikitoske tlen non totlahtol motekiwia pampa titlahtoske itech nochi, pampa totlahtol ok nemi. Aka okihto, totlahtol mikis pampa telpochte iwan koneme san kineki kitaske nin tlamantli kichiwa wehkapakoyome, iwan tehuan tiknankilisneki, kema, nin tlamantli tlawel techpaktia. Yese, noihki wel titlahtoske intechpa ika totlahtol. Totlahtol amo poliwis san pampa non. Ika totlahtol ma titenonotzakan itechpa nochi. Axkan nin tlaxkopinali titlahtoske itechpa nin tlamawisoli itoka WandaVisión, tlen tlami ye sekin semana. Nehua notoka Amina. Panoti, ne notoka José, no Tzochoxe. Nehua notoka Agustín. Ihkuak onikitak inik se iwan inik ome capítulo, onikilwi iwan satepan tlen kihtosneki inon. Amo nikahsikamati ahtle. Iwan ipan inik nawi capítulo nikilwi kenin, ah, axan kema niwelis nikahsikamati sekintin tlamantin. Iwan satepan onikitak okse tepitzin tlamantin kenin detalles ipan sekin escenas iwan onikitak kenin Wanda kineki manejar noso controlar iwan nikneltoka tlen yehuatl oyeya n amo kuali tlakatl. Siwatl. Kema. Ah, siwatl. Kenin persona. Amo kuali persona. Amo kuali siwatl. Kenin antagonista, kuali ka? Kema. Iwan nechpaktia ipampa ihkuak onikahsikamat tleka yehuatl okichiw inon, ipampa yehuatl yolkoko iwan yehuatl onka ipan weyi yolkokolistli, weyi. Weyi yolkoko. Kema, weyi yolkokolistli noso inin duelo. Kema. Iwan nochin tlakame welis kihtosneki inon. Iwan axan ipan pandemia nikneltoka tlen inin senka kuali programa ipampa nochin tlakame mopano ipan inin Kokolistli. Ohtli noihki. Kema. Kema, nehua nikneltoka tlen kema pampa, pues, noihki tlen kachi kokowa nin Wanda, tlen amo welis modespediro nin Visión. Iwan inon pano axan miehke pampa kan COVID, pues, na, pues, ye Kema, inon. Xiktlatla mota, xiktlatla mokol. Kema. Nikneltoka tlen monexti ipan senka kuali kawitl. Iwan nechpaktia ipampa non. Ipampa kenin tehuatl tikmati, nehua amo nifan itechpa superhéroes noso Marvel. Amo nikmati miek tlamantin. Niman amo nikahsikamati sekin tlamantin itechpa tlen opano satepan inin blip tlen Thanos okichiw. Amo nikahsikamati kuali tlen opano satepan inon iwan nehua oyeya kenin kuali ka, san yolik. Iwan ipampa non onikneki oniknek kenin miek okse escenas itechpa okse películas kenin Infinity War iwan oksekintin. Ipampa amo nikilnamiki tlen opano, amo nikilnamiki kuali tlen opano ika Wanda satepan, iwan satepan inin blip, inin chasquido, iwan amo nikahsikamati tlen opano ika yehua. Niman kenin inon amo nikahsikamati okse tlamantli, oksekinti tlamantli. Nochi amo tikahsikamati tlen panowaya ni. Iwan kuali ka, achtopa xinechilwi, nimitztlatlawti, tlen opano ipan inon tonaltin ipampa nikneltoka tlen onka sekin tonali ixkixka inin blip, inin chasquido, iwan ihkuak Wanda kikui, okikui in Visión. Amo nikmati. Amo, ipan Endgame, satepan nochi tlen pano, pues san Wanda san kisa ipan ifuneral Tony Stark. Kema. Itech ixtelolo in tohtli. Kema. Noso Clint Barton, iwan kihtoa tlen, pues, yehuan kineltoka tlen nin, kenin itoka viuda ika náhuatl? Bueno. Yehuatl. Nin iknosihuatl. Kualika. Nin tliltik iknosihuatl iwan. Iknosihuatl, kema. Iwan Vision kixmati tlen nochi kuali yekatka. No, ya nochi kuali. Iwan inon, san inon, satepan amitla nesi Wanda. Ipan Spider-Man senka wehka ichan. Amo nesi, amo kihtoa itechpa amitla. Spider-Man kihtoa Strange, kihtoa Capitán Marvel. Ah, seki, pero amo Wanda, Wanda amo. In okseki, se Vengador tlen amo patio. Noso amo okixmatili Peter, pampa Peter. Ah, amo. Ah, kualika. Nikneltoka tlen sekin tlakame kenin yehuatzin, kenin tehuatzin tlen kema tifan, welis kimati okse okachi ipan inin kawitl. Amo nikixmati pampa, pues, amo kihtoa, iwan ipan cómic inon amo panowa, ipan cómics. Kema, kualika. Ah, iwan nikpia se weyi tlahtlanili. Nochtin capítulo oyeya kenin se programa real noso se serie popular? Akmo, inan ipampa niwelis niidentificaroa keni Hechizada noso Malcolm, akmo oniidentificaro okse. Nochtin onka reales. Kema, nochi onka reales. Nehua nikneltoka tlen inik yeyi capítulo amitla kixmati inin, kema, kenin in Brady. 70 xiwitl. 70 xiwitl. Se serie, amo nikixmati kenin itoka, Los Brady. Akmo niidentificaroa. Pero nehua nikixmati pampa, pues, nikita ipan se reseña, ¿no? Itechpa, ay, inin capítulo, pues san ompa USA kixmati nin. Kema, inon senka mexicano, niman nikneltoka tlen, ah, kualika. Ah, ipan en general, si mitzpaktia inin programa? Ne, kema nechpaktia nochi, ihkuak oyeya ipan istak wan tliltik, ne oniknekia nochi serie oyeya ihko. Amo nikmati tlen satepa opanok ipan tlapali iwan satepa onotzoniman tlami keme senka nochi tlatlaixkopinan de Marvel ika se temakalistli, ¿no? Ne melawak, ne nikneltoka que nochi WandaVision oyeya istak wan tliltik keme achto oyeya ininke comedias de ompa Estados Unidos ipan 1950 xiwitl, ipan 1960, ihkuak onikatka nipipiltontzi onikita inin serie tlen itoka, este, Hechizada o Ye kachi wewe de tehuan. Ajá, qué mal. Tehuan, Malcolm. Yo onikitak Hechizada, akmo kuali, Agustina. Ay. Ye, ajá, tehuan. Amo tiyolpacho, yo onikitak Hechizada noihki. Iwan yehuan se ichpokatzin, tehuan ne, tehuan tihuehue. Yehuan, tehuan amo. Amo tihuehue. San popokatzin. Tlen se tlamantli mitzpaktia? Okse tlamantli nechpakti itlatzotzonal. Sehsen itlatzotzonal itech kalakiloyan de tlen época, ¿no? Itlatzotzonal de WandaVision. Kema. ¿No? Just moved to town, a regular husband and wife, who left the big city to find a quiet. WandaVision. We got something cooking and it's looking good. We got something cooking. Iwan amo onechpakti itlatzotzonal ipan nahpouali década. San kual yotika. Ne onechpakti kemen opano nochtin tlaixkopinal ikuak Wanda popokatzin iwan Vision se kokonetzin iwan satepa pipiltontzin yetzintzin, amo Vision otlakat kemen se okichtli. Full House itoka ika inglés, nikan México itoka Tres por tres. Kema, es kampa kisa ikniuan in Olsen iwan. Kema, kema, iwan ye ipan inin kawitl kema nikilnamiki. Inon nokawitl. Niman kema, kema niidentificaroa. Ye satepan 90 kema niidentificaroa. Ye satepan Malcolm iwan satepan Modern Family. Yankuik Family, Yankuik Senyelistli. Yankuik Senyelistli, kema. Kema otikita inin programa Yankuik Senyelistli? Kema, kema nikita. Amo nechpakti, san kema nikita. Nehua noihki, amo nechpakti, nikneltoka tlen senka forzado iwan senka americano iwan senka. Nehua nikneltoka tlen nin Yankuik Senyelistli kipia miekeh chistes, miekeh kahkayaualis tlen san motekiuia ika inglés tlahtoli. Kema, ihkuak tiktlahtolkuepa ipan kastilankopa, akmo tikahsikamati nochtin chistes. Kema. Pampa miekpa kanin nin siuatzintli tlen itoka Eva Longoria, Eva, ¿es Eva? No. Kema, Sofía Vergara. Sofía Vergara, nin miekeh ipan inglés tlahtoli, miekeh kahkayauali itechpa tlen yehua amo kuali moteneua inglés tlahtoli. Kema, iwan ipan kastilankopa tehuan onka kenin. Tlen kichiuas kemen inin ka kemen Logan, tlen pues noihki onka se iwan ihkuak ipan inglés pues nin Laura tlahtoa ka kaxtila, ya sea, iwan ika kaxtilantlahtoli pues tlen kipia se tepiteño acento. Kema, ipan inik se capítulo onka se problema kemen inon ipampa inin siuatl Sofía okilui se refrán ipan ingléskopa iwan ipan kastilankopa. Niman ipan ingléskopa akmo kipia sentido ipampa san kipia sentido ipan kastilankopa. Niman itla tikita inin capítulo ipan kastilankopa akmo tikahsikamati tlen opano, tleka moteneua omepa. Ohpa, ¿no? Tleka ohpa. Tleka ohpa. Ohpa. Ajá, kema, tleka ohpa iwan tehua tlen. Kema, amo nechpaktia. Amo, nehua nineltoka, no, nehua nikilnamiki tlen ihkuak nehua nikitaya nin yankuik senyelistli nehua nikihtoa sekin kemeh xiktlali Malcolm. Kema. Kachi kuali xiktlali Malcolm, amo nechpakti. Kema, satepan Malcolm miek series itechpa senyelistli senka similares. Ipampa Malcolm, mawistik, Malcolm monextia kenin sekin yankuik, kenin sekin tlen amo monextias yalua. Kuak nikita Malcolm kemen ipan se makuiltzontli década, nehua nimomachi senka wewe, yo de, kema, ne noihki kenin. Satepan amo okse programa, nitlatlauti, amo okse programa. Iwan kema, iwan nehua kenin. Ah. Kema. Aw nechpakti miek tlen sehse capítulo kipia se década diferente. Nechpaktia miek tlen nochtin capítulos kipia se comercial itechpa inin kawitl. Nechpaktia inin miek ipampa tiwelis tikita inin cambio, kenin mokuepa sekin kawitl. Nechpaktia inon miek. Amo nechpaktia inon pampa pues nehua kemeh nehua nikita sekin semana iwan inin sehse semana pues nehua nikihtoaya de ah, nikan se pista, nehua nikneki nikmatis tlen panos satepan. Y pues nochi se semana nehua, ah, pues nehua nineltokaya tlen inin pues in Tony Stark, ¿no? Pampa inin se, ¿no? Stark, iwan Hydra, inon. Iwan amo nikmati yo, ah, iwan nehua pues nikitaya miehke tlamawisoli pan YouTube, miehke blogs pan internet, nehua, ah, pues kipiaya miehke teorías, y amo nineltokaya. Pampa onkatka miehke tlapowalistli senka mawistik, amo nineltokaya. Iwan in okse semana matikitaskeh Mephisto. Iwan in okse semana nesi Magneto. Amo. Inon miek. Axkan ye nesi X-Men pampa pues nesi nin okse Quicksilver. Aw, nikneltoka tlen ipan se universo, se tlaltikpak, ipan Marvel, o inon welis, ¿kema? Kema, pues pampa no onka miehke teorías pampa kihtoaya nochi tlakameh tlen oh, kox nin Hex kampa chanti Wanda se nexo y pampa noihki kihtoa Nexus ipan se comercial, ¿no? Pues niman, pues se nexo y kox nin Quicksilver in Quicksilver de tlen walas de in okse tlaltikpak kampa kema onka inin X-Men. Iwan ne amo, nehua kema nineltokaya tlen xikpepena nin actor, pampa in okse actor amo welis tekiwia, amo welis, amo kuali tekiti keme in Francis, ¿no? Kema. Tlen inon in okse, ¿no? Iwan axan tlen tehua tinechilwi inin Hex, ¿tlen opano ipan inin Hex? Amo nikmati tleka, tlen kihtosneki Hex. Ipampa miek tlakatl ipan Sword okilwi ipan Hex iwan nehua kenin, ¿tlen inon? Pues, pan serie Darcy kihtoaya tlen pues yehua kitlali nin toka pampa pues se hexágono. Ah, kuali ka. Pues ese Darcy kihtoaya inon kemen, ah, kema, pues pampa nin, ¿ken itoka? In FBI agente Kim, no, amo nikilnamiki. Oh, inin Asian tlakatl. Amo nikatzikamati, amo nikilnamiki. Jimmy Woo. Toka Jimmy. Jimmy Woo. Kema. Nin Jimmy Woo. Amo kuali, amo kuali. Nin Jimmy Woo kitlahtlanilia, ye tiktlali se tokayotl, kema. No, pampa pues se chiste, ¿no? Kema. Itoka Hex. No, pero amo kixmati. Ipan cómics Hex itoka nochi nawali tlen kichiwa Wanda. Ah. Yehua inin tlen kichiwa ika imahuan, itoka Hex. Hex. Pampa Oh. se choro itechpa tlen Kema, iwan nineltoka tlen tlen enelia kipia kemen se panal in abejas y yehua, sí. Ah, axan kema nikatzikamati kachi pampa ipan itlamilistli y kema tiwelis tikita tlen Wanda momachtia miek iwan kichiwa miek tlamantli, amo san runas, iwan kipia miek miek tlamantli, iwan nikneltoka tlen ye onka miek teorías itechpa inon. Kema, pampa axkan Wanda yes in ahmo kuali siwatl. ¿Inon melawak, yehua ahmo kuali? Nehua nineltoka, yese amo nikmati, pampa ipan cómics yeh kema ahmo kuali siwatl miehke kawitl. Ipan cómics yehua ahmo, iwan pampa kipia nin amoxtli tlen itoka Tiltik Tlakoyok, noso Darkhold. Akin kipia nin amoxtli nochipa ahmo kuali yes. Kuali ka. Niman inin ahmo kuali siwatl, inin kamohtli siwatl tlen kema kiwelis kichiwa magia. Ah, ahmo kuali siwatl ipan... ¿Agatha? Kema, Agatha. Yehuatl kipia razón ihkuak yehuatl okilwi tlen inon kachi welitli, miek welitli ipan Bruja Escarlata. Yehuatl kipia razón. Amo nikmati. Bueno, kema kipia, pampa kiktowa tlen ipan nin amoxtli nesi tlen yehua kachi chikawak ken nin Strange. Tlen in Kema. In weyi nawali. ¿Ken kiktowa Hechicero Supremo ka nawatl? Inin proyección astral tlen Doctor Strange kiwelis mochiwa, inin Wanda kema kiwelis noihki. Yese amo tikita tlen ihkuak nin tlen weli kixtili ihiyo, ¿no? Inakayo. Ihkuak inon kichiwa Strange, Strange kochi. Kema, iwan Wanda ahmo. Iwan Wanda kikonis se café. Kema, niman Wanda kachi mawistik iwan kachi chikawak tlen Doctor Strange. Kema, pampano nehua nineltoka tlen kema se amo in ahmo kuali ipan in tlamawisoli in Strange. Pampa in Strange ome kema nesis nin Wanda. Iwan nehua nineltoka tlen ahmo kemen se aliada, kemen se okse yaotl. Oh. Kox pampa, pues, ikonewan kipiyaya se ahmo kuali, se tlakatekolo in okse tlaltikpak. Iwan kilwia Wanda, pues, tehua xikmikti in Strange iwan nehua nimitzmakas mokonewan. Iwan Wanda, ah, pues kema, nehua nikmiktis Strange mopampa. Órale. Inon yankuik. Iwan in okse teoría tlen kox kemen amo welis yehua kikanaske oksepa ikonewan, pues yas ika Strange iwan Strange kipalewis. Yese inon amo nechpati, nechpati tlen yehua amo kuali. Yehua amo kuali. Ipampa tehuan techpaktia antagonistas. Iwan kachi, iwan yehuantin siwameh. Niman. Kuali ka. Axan nikpia okse weyi tlajtlanili itechpa Sword. ¿Tlen opano ika Sword? ¿Inin kenin okse Shield, noso inin lo mismo, noso tlen opano ika nin? Kema, okse, kox kema okse Shield. Pampa kihtoaya tlen Sword ye okatka satepan Capitán Marvel pan 90 xiwitl, ¿ne? Kemen pan inin. Yese tlen san yehuan kichiwaya se sisitlalan nehnemilistli, ¿no? Yese satepan in blip, satepan in chasquido in Thanos, iwan satepan tlen nin tliltik iknosiwatl, noso ¿Keni itoka, tliltik iknosiwa? Nechpaktia miek inon, tliltik iknosiwa. Nechpaktia inon. Tlen nin tliltik iknosiwatl ipan tlaseseyan yaoyochiwani. Pues kihtoaya tlen Shield kipia miehke Hydra, pues satepan tlen ye wetz Shield, pues Sword kikanas nochi tekitl tlen kichiwa Shield axkan. No, inon kihtoaya nin tlayekanke ipan inik nawi capítulo, noso inik makuili capítulo. Kihtoaya, achtopa pues san tikihtaya sekipan, tipatlania. ¿No? ¿No? Tipatlania. Pero yese axan noihki ye nochi, kemen Shield, ¿no? Pampa pues onka se tlakoyotl iwan nejua nikneki nitemis. Kema, nikneltoka tlen ipa kenin amo nejua nifan, nikneltoka tlen Shield iwan, bueno, kema, Sword iwan Shield oyeya lo mismo. Iwan axan nikahsikamati tepitzin okachi itechpa inon, iwan axan nikneltoka tlen kuali ika Shield, tlen opano ika Shield. Nikpia okachi tlajtlanilti. Shield ye mopolo, ye amo onka Shield. Mopolo ipan tlaseseyan yaochiwani. Kema. ¿Keni itoka Winter Soldier kanao? Tlaseseyan. Tlaseseyan. Yaochiwani. Tlaseseyan. Tlaseseyan yaochiwani. Inin ye mopolo Shield. Kema onka ipan Agents of Shield, ¿no? Ipan nin okse tlamawisoli. Tlen kema ok onka sekin agentes in Shield, pero pues achto Shield se weyi, weyi tlakanechikolistli, ¿no? Yehuan kixmatia nochi tlen panoaya ipan altepetl. Ipan Agents of Shield, ye san mokawa kemen 20, ¿no? Se kachi tontli tlakatl. Kema, tepitzin. Amo nechpati mieke tlen nin Agatha san amo kuali pampa kineki kachi weliti. Nah, nejua nikneki niyes kachi chikawak. Nin amo kuali. Kema, amo kuali antagonista. Ipampa amo nikmati tlen opano ipan cómic, ipan tlaixkopinaltin, onikitak tlen Wanda kipia nochi iweliti ipan inin gema de la mente. Niman, ¿tlen relación onka ipa se bruja ixka miek xiwitl iwan inin yankuik bruja Wanda? Amo nikahsikamati iwan nikneltoka tlen kipia miek motivos ika tlen miek planes tlen kichiwas ika nochi inin weliti tlen kipia Wanda. Au amo san kipia inin weliti iwan san inon. ¿Iwan satepan tlen? Amo nechpaktia miek inon. Onikita pan se tlamawisoli pan YouTube ken kihtoaya tlen kemen se hater. San papá, nejua nitekiti miehke pampa nikpia nin weliti iwan te san, no, yehka nikan. Te, Xosen, ¿tlen tikneltoka? Achto nikihtos tlen Agatha kemen tlachiwani. Inin sowatl nechpaktia kemen tlachiwani ipampa nochi kawitl okatka kemen sesen tlamantli épocas ihkuak kemen opano iwan itlaken iwan imawisti tlachiwalistli iwan kemen yehua kimati tlen Wanda se tlachiwani mawisti itoka la Bruja Escarlata iwan Chichiltik Tlawelpuchi. ok tlali tlamantli. Ah, kema, Chichiltik Tlawelpuchi. Kema, Chichiltik Tlawelpuchi. ¿Amo yehwan okikua in kokoneme, ipilwan Wanda, kemen tlawelpuchin de ompa Tlaxcala, o yese amo? Amo. Kikua ipilwan, amo. Ah, tehwan tikua. Kox kema kinekia. Kema, yese. Kox kema kinekia. Kox kinekia, ah, pues nin konewan kipia super weltilistli noihki, pues nehua nikuas noihki. Amo. Agatha okihto tlen setpa okikuahkualo se pilkonetl. Kema. Kikuahkualo se pilkonetl. Kuali, Agatha amo, Agatha senka okinekia ichikawalis den Wanda iwan non okichi miek tlamantli ipan sehsen tlamantli épocas pampa Wanda oyeya akopan den ichikawalis. Iwan inon tlamantli den intlahtolo nechpaktia miek. Oksekintin tlakameh kemeh Sword tlayekanki, se xolopitli, amo nechpakti. Den nochi tlahtolo. Kema. In yeyi tlakatl, ne nikilnamiki kuali tlen intokawan, iwan se asiático tlakatl. Jimmy Woo. Jimmy Woo. Amo ximotekipacho. Ne noihki achto amo nikilnamiki. Nehua nitemos pan matlanepantla. Iwan amo, nehua kenin inon. Kema, kema. Inin san kualitika nechpakti, se ipan itlamilis de WandaVision yehuan okinotzalo se tlakatl, amo nimati tlenon, iwan yehuan walaskeh satepa ipan nahpowali iman toton o se tlahko, se hora, iwan amo nimati si melawak yehuan walatzis o amo. Ah, Darcy, kema nechpakti, yehuan senka okihkuilo tlen nonon opanok ipan mawistil ka se televi ihkuak Wanda okichi iserie de tlen opano ipan décadas, hasta satepa ne onikihto iwan ne nikilnamiki nin sowatzintli okatka achto okse tlatlaixkopinan kemen Thor, ¿no? Ipalewiani den isowa de Thor. Yeyi, kema. Este, Fotón, tlen itoka inin sowatzintli. Ah, in Fotón, nin Mónica Rambeau. Ya, kemen achto okse tlatlaixkopinan kemen popokatzin ihkuak inin tlatlaixkopinan den Capitán Marvel. Kemen omochi in Fotón, okipix ichikawalis ihkuak opano yexpa in Hex chichiltik, ¿no? Inin se, iwan satepa, iwan yexpa kemen okimakak ichikawalis iwan ixtololowan yawtik o notzokamotik, ¿no? Iwan chikawak, iwan okse tlamantli kemen opano in balas, in tepos balas, opano inakayo, ¿no? Ipan itlamilis WandaVision. Nechpakti miekeh Darcy. Bueno, kema nechpakti Darcy, kemen se siwatl, pero nechpakti miekeh ipersonaje, ¿no? Pampa achto ipan Thor, pues san se kemen se chistosa, yehua se palewiani in Foster, ¿no? Iwan axkan ye se kuali doctor, ye yehua kixmati nochi, inon nechpakti, iwan nechpakti nochi itlahtolwan, ihkuak kihtoaya miekeh kakayawalis, kemen nin, ah, ye okichi okse cast pampa Pietro, ¿no? Ye, nochi inon. Y nehua nineltoka tlen itechpa ixtelolo o ixtelolowan tehwan tikitaskeh tlen pano ihtik Hex, ¿no? Yese amo, nechpakti noihki Jimmy Woo. Nechpakti miekeh tlen axkan Jimmy Woo kema kixmatis kichiwas nawalistli. Pampa nochi ipan, ken itoka, Aska Okichtli, Aska Tlakatl ome, nochi ipan inin tlamawisoli, pues Jimmy Woo kinekia kixmatis kenin Scott Lang kichiwas nochi imatekini, ¿no? Nochi imagia. Axkan ye Jimmy ye kixmati kichiwas magia, iwan ihkion yehua kichiwas nochi. Inon nechpakti miekeh tlen akin ken okihkuilo nin guión, kilnamiki inon iwan axkan kikanas inon iwan kichiwas se tlamantli patio pampa nin tolokal, ¿no? Tlen axkan Jimmy ye welis kichiwas magia, ihkion yehua welis kisas ihkuak kipia omopiltok imahuan, ¿no? Ah, no, pampa pues ye kixmati. Amo nechpakti in amo kuali tlayekanke in Sword, tlen inon, ¿no? Noihki amo, noihki nehua nimomachili tlen ye amo kipia se kuali sentido, san kihtoaya tlen yehua kiyolkokolia nochi super tlakatl, nochi super siwatl, pero tleka, pues amo tikmatih, ¿no? Tlen yehua kihtowa, nochi tlen kipia super welitilistli, nochi inon, pues amo kuali, ¿no? Pero tleka, ¿akin nomikti mosiwatl? ¿Tlen pano pampa tehua tikpia nin momachilis itechpa super tlakameh iwan super siwameh, tlen pano? Kema, amo tikmatih. Amo nikmati. Nechpakti miekeh in Istak Vision. Ah, nehua nechpakti miekeh nin tewilistli tlen okichiwkeh san tlahtoa, ¿no? De, ah, ¿tehua tikixmati nin tlapowalistli tlen okichiw nin griego yeh se miekeh xiwitl? Ah, kema nikixmati. Ah, pues niman, ¿kox tehua in Teseo? ¿Kox tehua inin Teseo inahkal? Oh, kema melawak, ¿no? Inon nechpakti miekeh. Nehua nikixmati tlen miekeh tlakameh pues kinekiah pues okachi witekilistli, ¿no? Pero nechpakti tlen nochi panos ika Vision iwan okse Vision panos tlahtoaya. Se tlamantli tlen nehua onikitak ipan redes sociales, ipan Facebook. Inon itechpa istak Vision, tlen opano ika yehuatl, intla yehuatl kuali, noso amo kuali, intla kipia noihki weliti kemi Vision original, miek miek tlamantli. Nehua oksepa, nehua amo nikmati miek itechpa yehuantzin Vengadores. Aun, kenin se siwatl yankuik ipan inin tlaltikpak Marvel, amo nikmati tlen opano ika inin istak Vision. San yas iwan san inon. Kema, kema tohta. Iwan yeka, niman, keme Superman ipan itlamahuisolis ika nochi tlamis. Kema. Kema, nechpaktia nikitas okse temporada ika inin istak Vision iwan kox ipan inin inik ome temporada Wanda welis mokuepa amo kuali. Kox. Amo nikmati, inon welis senka kuali ika Marvel iwan yehuantzin welis kitlanamaka miek tlamantli itechpa Wanda iwan Bruja Escarlata. Nikneltoka tlen yehuantzin Marvel welis kipia miek tomin ika inon. Visión. Senka nikneki nikmatis tlenon Visión okatka itech Hex. Ne nikilnamiki kemen itlatlaixkopinal Endgame, Visión omik. Omik imawan Thanos. Amo nikmati, amo niahsikamati ipampa Visión nemi itech WandaVision Hex. Satepa onikitak kemen inin amo Wanda ichteki, ichteki tekiloyan, tlen itoka inin tlamantli, tekiloyan tlayekanki xolopitli. Itekiloyan de tlayekanki xolopitli. Kema, yehua okichi okse Visión, istak Visión, iwan inin achto Visión itek nemi Hex amo melawak nemi. San okichi ichikawalis in gema itech tlanemilistli o noso itzonteko, ¿no? Nochi inin tlaixkopinal opano ixtololowan Wanda de kemen okitak Visión omik iwan satepa okitak a Pietro in amo melawak o noso tlamach melawak Pietro, okitak ixayak kemen se miketl, ¿no? Inin tlaixkopinal nechchihuatika mawistik tlamantli, ¿no? Oh, kema melawak Visión omik iwan Pietro omik, yese amo inin Pietro tlen okse tlatlaixkopinal oyeya Ultron. ¿Tlen pano nikan? Ne nikneki nikmatis iwan nikita miek tlatlaixkopinal ipan YouTube que tlen xolopitli Mephisto okichi, tlen xolopitli Mephisto non inin tochtli iyulka Agatha, que Mephisto, y Mephisto amo keman, amo ayik nesi inin WandaVision. Yese notzonteko okichi miek, miek, miek tlamantli ipan notzonteko de tlen pano nikan WandaVision. Nimoneki nikmatis tlen opano ipan cómics, kemen nikan cómics otlakat istak Visión kemen cómics, satepa innawak omome Visión. Ne nineltoka satepa okse kawitl inin Visión ikuak recuperados y tlenon, nikilnamiki, xinechilia. Tlalnamikilis. Tlalnamikilis, kema, tlalnamikilis. Ne nikilnamiki, nikilnamiki, yese amo nikihtowa, kema. Bueno, inon, tlalnamikilis Visión chichiltik omatoka itek itzonteko ikuak den istak Visión iwan okitak tlen achto opano ikuak yehua oyeya okse Visión. Yese amo owihki kemen Agustín iwan de José amo onechpakti itenonotzalis de tlen tikmati itlahtol de inin tlakatzintli griego, kema, owihki amo onechpakti. Inon pano ipan melawak nemilistli. Inin amo pano. Achto omaka chikawak iwan xinechilia, te tikixmati inin tzatzanil, inin tlahtol. Ah, kema, tikixmati. Amo pano inemilistli. Yese ome Visión sekin robots, yehuan amo tlakatl, yehuan, ah, okay. Kema, kema. Au yehuantin amo tlakatl, niman, yehua, mawistik, niman, ika se achitzin tenonotzalistli, kema moresolveroa miek problemas. Amo nechpakti miek. Iwan yehua. Amo nechpakti miek, niahsikamati tlen inon senka kuali recurso ipan inin capítulo. Nehua nineltoka tlen Vision pampa tlayekanke, ¿no? Nehua kema nivotaros itech ye. Ipampa Vision ika okse Vision, kema, kuali tenonotzalistli. Ika okse tlakame amo nikmati intla inon funcionaroa. Ipampa kenin motenewa ipan nehnemilistli real inon amo pano. Amo pano. O sea, Visión chichiltik mota okachi kuali, ¿no? Chichiltik iwan nextik iwan istak Visión, ne nikita kemen se Visión amo melawak, falso. Tlen itlapal ixayak amo kuali. Kema, bueno, ne niknemilia. Kema, ne noihki nikneltoka tlen inon ipampa otiacostumbraroh ika chichiltik Vision, iwan ihkuak otikita inin istak Vision, kenin amo kuali. Inon amo, nehua amo nikita kuali, pampa nechpaktia chichiltik Vision iwan amo istak Vision. Iwan kema, nikita kenin amo melawak Vision. ¿Iwan namehwan, nankipaktih tlatzotzonal? Kema, no, amo nochi, nechpakti inin tehuan tito de WandaVision. Inin kema nechpakti itlatzotzonal in Agatha. No, pampa kema, kemen in Addams Family. Kemen in Addams Family, nin tlatzotzonal, kemen nin, nechpakti miek. No, qué mala es Wanda, nechpakti miek. Seki amo kuali Wanda. Nehua nitlahtolkuepas nin kuikatl. Kuali ka. Kema. Ya sa nitemos akin kuikas. Inin kuika hace referencia a otra serie, ¿no? Kema, in Addams, o noso, o Munsters. No, son Munsters. Bueno, no, Munsters. Kema, no, son Munsters. Bueno, de inin época. Nehua nikneltoka tlen década tlen okachi nechpakti inik ome capítulo ipan 60 xiuitl, ¿no? Ika Hechizada, ika tlachiuhki. ¿Kenin kihtowa hechizada ika náhuatl? Tlachiuhki. Nahualtilo. Nahualtilo, ¿kenin kihtowa? Sí, wan nahualtilo. Bueno, wan Hechizada, nechpakti miek nin capítulo. Nechpaktia miek ipan inin capítulo nochi tlakentli. Nechpaktia miek, nikneltoka tlen senka kuali ika década. Kenin nochi tlakentli iwan nochi tzontli ika siwame, nechpaktia miek. Kema. Kuali ka. ¿Tlen onanemilihtoh itech nochi tlamantli tlen opano amo kuali, kemen ihkuak inin se capítulo iteko de Visión okipix itlakual ipan ikech? Ah, ok. ¿Tlen nankitah inin, o noso ihkuak okitahke Visión iwan Wanda se tlakatl okis ipan ohtli se coladera, iwan Wanda okihto amo y omokuep in kawitl? ¿Tlen nankinemilihtoh? Ihkuak n iteko in Vision iwan itlayekanke, achtopa nesi, kema nesi kemen se kakayawalis, pero satepan ahmo, pampa nin isiwa noso isowa n iteko, pues miek momauhtihtok, ¿no? Iwan ipan se imanton, yahmo kita in cámara, ye kita nin Wanda iwan axkan kema kilwia ximoketzalti, ximoketzalti, ¿no? Ye xipara. Iwan Wanda así de kemen axkan nimiktis nin Isenka. Nechpakti. Iwan senka okinonotza Wanda, amo okinonotza itenamik, okinonotza Wanda. Yehua kimati que Wanda kichiwa nochi. Kema. Kema, ihki ika pewalistli, inin escena nechpakti miek. Noihki itechpa Teposkuikani, ihkuak Jimmy Woo Ah, kema, noihki. Inon senka kuali tlamantli, ipampa inon inik se contacto ika Wanda ihtik Hex, niman nechpaktia miek inon. Iwan inin sowatl otek ima, iwan okis iyeso. Iyeso, kema, de yehuan. Wanda okipolo inon, iwan ipan Sword ayak okitak inon, iwan nochi noyeya kenin tlen opano. Kema, iwan nochi inon ipampa Wanda okipolo inin tlamantli. San iyeso mota chichiltik, nochtin amo, istak wan tliltik, san iyeso. Kema, inon nechpakti tlen ipan nin capítulo noihki san in awiltiloni, in awilti in tepospapalotl, iwan iyeso kema mota ika okse tlapali. Kema, inon nechpakti miek. Yese achtopa nikneltoka tlen in tlapali in awiltiloni ipampa Iron Man. Yese amo Iron Man. Ajá, achtopa nin, pues, kipia chichiltik iwan kostik. Kox nin isowa Tony Stark noihki ye okatka kiawak in Hex, yese amo. Amo. No, san se dron. Kema. Yese Wanda omokuep nochi akemen kuali mota inin itek realidad. Kema. Y para 1950 san tepospapalotl, ¿no? Teposayotl. Iwan dron amo nesi nikan, yese amo kichis tiros. Kema. Mokuepa nochi, kinkuepa nochi tlamantin itechpa inin década ken nochtin tecnología itechpa inin década, iwan inon senka mawistik. Miek ichikawalistli, senka senka kuali. Iwan nanmehuan kema nanmechpaktia tlen inin amatl tlen okichiu Vision itech Wanda kampa yehua kilwia nin tokal, ¿no? Iwan kipia se iyolo, tlen nin iyolo omokuep ipan in calendario, ¿no? Ipan tonalpouali. Kema, iwan nesi ipan nochi capítulos nin calendario ika se iyolo. Sí, kema, kema, nikpaki miek. Ah, kema, kema. Ne kema nichochoka ihkuak nikita nin escena. Iwan ipampa non nechpaktia miek WandaVision. Tlen amo kuali tehwan amo tiueli tikchiuaskeh se yankuik nenelia san pampa. Amo, amo, nechpaktia miek ipampa amo nikmati miek itechpa Marvel. Niman onikita ipan en general, tlen opano ika yehwatl, ah, yehwatl yolkoko, ¿tleka? Ah, ipampa yehwatl inamik ye omik, ¿iwan tleka? Ah, ipampa, iwan nikneki, onikitak miek escenas, iwan ye satepan inon nitlahsikamati, ah, kema, kema, Wanda chochoka, iwan chochoka ipampa non, iwan satepan ihkuak onikita tlen opano ika itah, inan, iwan nochi itechpa iyalua, pues kema, kema nikneltoka tlen kema senka senka humano tlen yehua okichiu. Senka válido. Nochi noihki nikchiuas. Kema, amo kuali, au senka válido. Kema. Yese noihki kihtowa tlen yehua amo kixmatia tlen yehua kichiuaya, ¿no? Yehua achtopa amo, san pues, nehua miek niyolkokoa, iwan satepan, pues, kema. Niyolkokoa iwan san inon, iwan satepan yehua okita tlen opano, satepan yehua choka iwan inon senka kuali. Kenin nochi terapia psicológica. Achtopa nimati iwan satepan nimati. Ipan notzonteko. Ipan notzonteko. Ah, ya, Achtopa nikmati ika noyolo iwan satepan nikmati ika notzonteko. Ika notzonteko. Ma, ye onikihto, ye onikilwi inon, nehua nikneltoka tlen inon senka, senka real. Miek tlakameh amo kimatiskeh kenin momanejaroa nochi nin sentimientos. Iwan nikneltoka tlen miek tlakameh, intla yehuantzin kipiah inin ueliti kenin Wanda, kichiwa noihki kenin Wanda. Iwan ipampa no nechpakti miek. Kema. Kema, kualtito. Ne owihki nechpakti inin serie WandaVision, ne amo kemeh te, ne ni fan de Marvel, de nochi tlaltikpak Marvel, amo ni fan. Ne, kema nikitak sekimeh tlatexkopina, ika Thor, ika Vengadores, yetse amo nikixmati nochtin tlatexkopina, miek, miektin. Ne kema nikixmati nochi, miekeh tlatexkopina. Ne nineltoka. Iwan noihki nehua onipow nochi cómic, amo melaua, amo nochi. Ah, kema, nineltoka tlen miek. Kema, yetse nechpakti inin WandaVision, ipampa otlahtowaya kemen omochili Wanda itech iyolotl, nochi iyolkokolis tlen opanok, kemen okitak omik ikni iwan satepa omik itenamik o itlaso, ¿no? Nochi inakayo kipia yolkokolis iwan inon okichi tlen Wanda okichi inin realidad de tlen okitak de ikuak okatka popokatzin. Nochi, ma ne nikneki nikitas okachi Wanda kemen axkan yehua tlachiuani Scarlet, la Bruja Escarlata, ipan ne nikneki nikitas san kualyotika kemen amo kuali ipan okse tlaixkopina kemen den doctor, ¿tlen itoka? Doctor Strange, inon Doctor Strange. In okse tonali. Tlen amo tikixmatiah kenin miktoa raro ka nahuatl, ¿no? Pues ken miktoa Doctor Strange, pues, Doctor Strange. Doctor Raro. Doctor Raro, ne nikitas a Wanda kemen amo kuali inin tlatexkopina Doctor Strange, yehua tlen kipia inin amo kuali amochtli, el Darkhold, ¿no? Y kemen yehua omomachti nochti tliltik tlachiualistli, pampa kichiwa inin tlatlaixkopina de el multiverso del Doctor. De inkuatlapolotok, miakeh tlaltikpayo. Kema. Kema. Guau. Kema, nehua niknemili nochi itoka de seksisenki tlaixkopina. Agustín isiuhka, isiuhka kimati kenin miktowa inin tlahtoli ipan kachilia de ika nahuatl, pero isiuhka, isiuhka. Kema. Kinemilia. Senka kuali. Kemen achto, tlen amo otikatka, yo se nehua onikili tlen onikita ipan tlaseseya in yauchiuani. Tlaseseya in yauchiuani. Nechpaktia miek inon, tlaseseya tlauchiuani. Yauchiuani. Onka tokayo tlen amo uelis tlahtolkuepas, kemen Capitán América. ¿Kenin mihtoa Capitán América? ¿Teko América? ¿América Teko? América Tlayekanki. ¿América Tlayekanki? San, kema, nikneltoka ke n América Tlayekanki. Au, amo nechpaktia miek. San, san Capitán América. Noihki Capitán Marvel, Mawistik Capitán, Mawistik Siwatekohtle. Iwan, ¿kenin mihtoa? ¿Kenin mihtoa Black Widow? Ah, Black Widow, mihtoa Tliltik Iknosiwatl. Oh. Nechpaktia ino noihki, Tliltik Iknosiwatl. Tliltik Iknosiwatl. Kema, nechpakti. Yese nehwa nineltoka Tliltik Iknosiwa mokaki senka chikawak ka totlahtol. Pampa, pues, se yolkokotok siwatsintli, pampa ino n iknosiwatl. No, amo. Kema, y pampa ino, au, mokaki chikawak ika masewalkopa. Iwan nehwa onikihto Tliltik Iknosiwa pampa amo nikilnamiki kenin itoka Tliltik Iknosiwa, inin siwatl kenin itoka. Ah, Natasha. Amo nikilnamikia tlen motokayotiaya Natasha. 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 Kuali ka. Kuali ka. Pues ye, pues ye, nitsalo. Oniktsalo. Miek tlamantli oniktsalo. Oniktsalo miek tlamantli ika namehwantin itechpa Marvel, itechpa Nahuatl, itechpa Marvel tlaltikpak. Iwan ye nikneki nikitas miek tlaixkopinaltin tlen akmo onikitak kenin Capitana Marvel. Kema, ye nikitatiu. Xikita Capitán Marvel. Kuali ka, ye nikita. Kema. Sí, timoneki tikitas Capitán Marvel. Kuali ka. Pos san inon. Tikchiah keman nankikualitaskeh totekiu. In okse semana titlahtoskeh itechpa n inon tlaixkopinali itoka Avatar, in Tlamikan Yehekayakani. Ma xitechmaka nechpaktia iwan xiteixpantili. Tohta.